Эжваса бурдӧдчанінын нуӧдісны сьӧкыд операция мышку вемын опухоль бырӧдӧм кузя. Водзын татшӧм диагнозӧн ыстылісны Москва да Санкт-Петербургӧ. Талун эм позянлун тышкасьны татшӧм висьӧмкӧд и Комиын. Кыдзи бурмӧ республикаса медицина, висьталас Ксения Мишарина. Давайте посмотрим вашу ранку. Ранка болит у вас? Чуть-чуть тянет. Радысла котравны окота, висьталӧ Владимир Попов. Сыктывкарын олысьлы операция вӧчисны кык вежон сайын. Та бӧрын куим лун мысти нин мужичӧй вермис ветлыны стационар кузя. Нӧшта кык вежон ковмас ёнмӧдчыны, а сэсся гортӧ, сӧмын медшӧрыс, мый дойяс оз нин лоны. Так я лет 30-40 искал причину. Ме 40 во чӧж корси дойяслысь помкасӧ. Висис морӧсӧй, кывсис гуляӧн. Киӧй да кокӧй пыр лигышмис. Ме ог вӧлі гӧгӧрво. Став тайӧ кадсӧ мужичӧй чайтіс, мый мытшӧдыс сьӧлӧмас. Кор висьны кутіс зэв нин ёна, локтіс больничаӧ. Эжваса врачьяс кывкӧрталісны: мышку вемын опухоль. Коліс ӧдйӧ вӧчны операция, ӧд нӧшта неуна и лоис эськӧ ыджыд неминуча. Случай довольно редкий. В год в Республике Коми выявляется Республикаын тайӧ ӧтка лоӧмтор, сӧмын зэв сьӧкыд, медводз осложнениеяс вӧсна. Вермасны ӧткажитны ки-кок. Татшӧм висьысьяссӧ ми водзын ыстывлім Москва да Санкт-Петербургӧ федеральнӧй шӧринъясӧ. Сӧмын талун нин эм позянлун вӧчны татшӧм операцияяс Комиын. Бӧръя воясӧ Эжваса больничаӧ воисны уна том специалист. Ньӧбӧма колана выль оборудование, шуам, 20-ӧд воын торъя стӧч микроскоп, мый отсӧгӧн кык тӧлысь сайын вӧчисны медводдза операция юр вемын аневризма бырӧдӧм кузя. Бура. Такие операции можно проводить только под микроскопом. Татшӧм операцияяс колӧ вӧчны микроскоп улын, рентген аппарат отсӧгӧн. Колӧны торъя инструмент, кужӧм да тӧдӧмлунъяс и, дерт жӧ, вын. Ӧд операцияыс вермас и дыр мунны, бӧръяысьсӧ вӧлі 6 час, и тайӧ абу на уна. Специалистъяс серти, бур операцияяс сетӧны вынъясӧ эскӧм. Республикаса медицина оз кольччы, а миян бурдӧдысьяс дасьӧсь воны отсӧг вылӧ. Ксения Мишарина, Олег Жуковский, «Юрган» телеканал, Эжва район.